Mau hoa, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, tā te Atua i arataʻi faʻahou mai tātou, nō te tuatāpapa faʻahou i tāna parau. ʻIa ʻoaʻoa tātou i roto ā i teie nei faʻanahoraʻa, teie mahana Faraire, e hepetoma hopeʻa hoʻi nā tātou teie, e te hinaʻaro nei au e haʻamāuruuru faʻahou iā ʻoutou, nō te faʻaroʻo faʻahou raʻa mai i te tahi atu tuhaʻa nā tātou i teie nei poʻipoʻi, e nā roto hoʻi ia i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻO tō ʻoutou e pārahi ra i terā vāhi e terā vāhi, i roto i te mau motu ātea, i roto ānei, te mau fare maʻi, i roto atu i te fare tāpeʻaraʻa, terā vāhi e terā vāhi, i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, i roto ānei, tō ʻoutou mau fauraʻo, tē faʻaroʻo noa mai ra, ʻia ora na ʻāmui tātou pāʻatoʻa i teie nei poʻipoʻi. Tae noa atu tō tātou haʻapaʻo pitopito iā Mauna, ʻia ora na atoʻa tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. E tae noa atu te mau rave ʻohipa, mai te ʻore e haʻamanaʻohia tō tātou mau ʻorometua atoʻa. E ʻia ora na atoʻa tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi Faraire. I roto pū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, te hinaʻaro nei au, e fāriʻi faʻahou mai tātou i te ʻorometua Freddy, ʻia ora na faʻahou tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. ʻOia, ʻia ora na maitaʻi e tuahine Ana, māuruuru ā te Atua i tōna maitaʻi nei hoʻi iā tātou, e ʻeiaha noa ia tātou noa i ʻō nei i roto i te pū nei, te mau taʻata atoʻa i roto i te ao taʻatoʻa nei, Pōrīnetia Farāni. E ʻia ora na tō tātou peretiteni, tō ʻorometua Hiro, ʻia ora na atoʻa tō tātou taeaʻe Mauna, e tātou pāʻatoʻa e fārerei nei, māuruuru ā te Atua. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, tae noa atu, ʻoia, ʻoe ʻorometua atoʻa, ʻorometua Hiro, ʻia ora na atoʻa tātou i teie mahana Faraire. E, ʻia ora na tā te Atua i arataʻi mai. Māuruuru maitaʻi, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi, tae noa atu i teie nei mau hoa, ʻo tē faʻaroʻo noa mai, mai te ʻōmuaraʻa nō teie nei hepetoma, e ʻua tae atu te hopeʻaraʻa nō teie hepetoma. Māuruuru maitaʻi i teie nei mau haʻapiʻiraʻa, māuruuru i teie nei mau manaʻo, ʻo tē faʻahitihia nō roto mai hoʻi i te pāpaʻiraʻa moʻa, e ʻia nehenehe te Atua hoʻi ʻia tauturu ia tātou, roto i teie nei haʻapiʻiraʻa hepetoma, haʻapiʻiraʻa hopeʻa, hopeʻa nō teie nei hepetoma, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, nehenehe ʻoe e ʻōmua mai tō tātou pureraʻa, māuruuru. Nā reira, pure ana e tō tātou Atua, ʻoia mau tō mātou Metua i te ao ra, tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora. Auē, ʻohipa faʻahiahia ʻo tē nehenehe e ravehia nā niʻa i te faʻanahoraʻa. ʻOia hoʻi, ʻua horo mai ʻoe i tā ʻoe pāpaʻiraʻa. ʻUa horo mai ʻoe i teie nei mau manaʻo, teie nei mau haʻapiʻiraʻa. ʻO tā mātou e ʻoaʻoa ra i te faʻahiti atu, i te poro atu, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa, ʻia faʻaroʻo mai, e ʻia rave i te faʻaotiraʻa, i te māramarama, mai te reira rātou i teie nei mau parau tā ʻoe i vaiiho mai i roto i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, ʻia arataʻi ʻoe i teie nei tauʻaraʻa parau nā mātou mai te ʻōmuaraʻa e tae atu i te faʻaotiraʻa. Tā mātou teie nei pure, ʻia ani atu ai mātou i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene, māuruuru maitaʻi. I roto i te mau taramo, tuhaʻa hōʻē, tā tātou ïa haʻapiʻiraʻa e tuatāpapa mai. E i roto hoʻi, mai te ʻore hoʻi i haʻamoʻehia, i te mau hiʻoraʻa, te mau hōhoʻa, te mau taipe, e nā hea ïa tuatāpapa, teie mau parau tohu atoʻa, ʻo tā te Atua e faʻaʻite mai ra ia tātou, teie nei mahana. E ʻua ʻite maitaʻi tātou i roto i teie nei mau tuatāpaparaʻa, e mau parau faʻahiahia anaʻe te reira nō tātou. E teie poʻipoʻi tē hinaʻaro nei au, e faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ʻoe, ʻorometua, ʻorometua Freddy, i te haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa mai i te ʻōmuaraʻa, e tae mai i teie mahana, te tahi atu haʻapiʻi nā tātou. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi e tuahine Ana, e tā tātou e tuatāpaparaʻa i te roaraʻa o te hepetoma mai te ʻōmuaraʻa mai, tei niʻa ïa i terā tumu parau, te mau taramo. ʻAore ra, i roto i te mau taramo, e te tuhaʻa mātāmua, e nā hea parau na, e faʻahaʻamanaʻo noa ra ia tātou ē, te mau taramo, e pāpaʻi atu i te faufaʻa tahito, te riro atoʻa ra ïa, e tauturu ia tātou ʻia māramarama, i te mau parau, e faʻaʻitehia mai ra i roto i i te mau parau tohu, e terā mau taʻo o te tuea ra, i au i te taʻo e faʻaʻite atoʻahia ra i roto i te mau taramo. E te oraraʻa o te taʻata, e te Atua, e te mau taime ʻoaʻoa, te mau taime peʻapeʻa, te mau parau fafau a te Atua, e te mau parau faʻaʻoreraʻa mai te hara a te taʻata nei i roto i te faʻanahoraʻa, nō tāna ʻōpuaraʻa, faʻaoraraʻa i te taʻata. Teie nei, ʻua hiʻo mai tātou e, ʻua ʻite mai tātou i te parau nō Ietu, e te hauʻa rahi, i roto roa i te raʻi. E riro ia Ietu te rohiraʻa i teie mahana, i mua roa i tōna metua, e i muri mai, ʻua hiʻo mai tātou i te parau nō te feiā e pārahi i te mouʻa ra o Tiona, te vāhi te reira te iʻoa o te Atua te haʻamauraʻahia, te reira te hiero o te Atua. E i muri mai, ʻua hiʻo mai tātou i te faufaʻa nō te ture a te Atua i roto roa i te ʻāʻau, e mea nāfea te reira ture a te Atua e tomo roa i roto i te ʻāʻau, mea nā roto ia i tō te taʻata fāriʻiraʻa ia Ietu, e faʻaora nōna, nō te mea ʻo Ietu, tei roto roa i tōna ʻāʻau te ture a te Atua, e ʻo ia iho te ture nā te Atua, ʻo ia iho te huru o te Atua, te hiʻo mai iāʻu, e hiʻo ia i taʻu metua, ʻo au e te metua, hōʻē ā ia. Nō reira, Ietu rā, tēnā e parau, te hōʻē roa ia, te haʻamauraʻa, te niu, tā te Atua i haʻamau, nō te taʻata nei ia ora, e ʻua hiʻo mai tātou inānahi ra, te taramo pae, e faʻaʻite ra paʻi ia i te taʻeraʻa i roto pū i te feiā e faʻaorahia, e te feiā e ʻite faʻaorahia. E ʻua tātara mai tātou i te parau nō terā paʻi feiā e faʻaorahia, e faʻaau tātou i terā feiā e ora ra i te anotau hopeʻa o te faʻaʻitehia ra tō rātou parau i roto i te Apotarupo pene 14, mai te ʻīrava hōʻē, tae roa mai i te ʻīrava pae, e tae roa mai i te ʻīrava 12, nō te mea rātou, e hotu rātou nō terā piʻiraʻa i piʻihia i tō te ao tāʻātoʻa, i tō te mau taʻata atoʻa, e hoʻi mai te Atua ra e tātarahapa, e mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna, e ʻite atu ʻōna te ora mau, e ʻere tātou i ʻōna roto, e tātou i ʻōna te ora mau, e hau roa atu, nō te mea ʻua tae i te taime hopeʻa, te haʻavāhia ra, e te haʻavāraʻa, ʻia hoʻi i te ture, e hiʻohia ia te taʻata, ʻua tano ānei tōna haereʻa, te tuea ānei rā, e te arataʻiraʻa a te ture. E te vāhi e faʻaʻite atu mai ra ia tātou, ʻia hoʻi i roto i te parau nō te ture, nō te mea te vāhi ʻōfati noa hia ra, i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa. E hoʻi, e haʻamori iāna, ʻo vai ʻōna, terā Atua, nāna i hāmani i te raʻi, te fenua, e te mau mea atoʻa, nō te mea te reira te Atua mau, mea nā roto i te ʻohipa tāna i rave, e Atua poiete, e ʻaita atu, ʻōna, mea nā reira ʻōna e hau ai te mau atua atoʻa ra, nō te mea ʻōna tei poiete i te raʻi, te fenua, tei poiete mai iā ʻoe, e i te hara ra ʻoe, ʻo tei poiete faʻahou mai, ʻia ora, ʻia ora tātou, terā ia mau manaʻo. ʻĀreʻa, tē taiʻo noa atu ra i te tahi mau hiʻoraʻa paʻi e hōroʻahia mai i te Apotarupo nō rātou e faʻaorahia, ʻo tei fāriʻi i te parau i porohia mai, e terā feiā, ʻo tei faʻaorahia, e mau taʻata tei hoʻi i roto i te taʻatoʻaraʻa o te parau a te Atua, tē nā ʻō ra, ʻo te feiā teie, ʻaore i piʻipiʻi i te vahine ra, e paretenia hoʻi rātou, te feiā teie e peʻe i te ʻarenio i tōna atoʻa ra mau haereʻa. I tauihia teie nei feiā, nō hea mai, nō roto i te taʻata nei, e iho mātāmua nā te Atua nā te ʻarenio ra. E ʻaita roa e haʻavare i ʻitea i roto i tō rātou vaha, ʻaore hoʻi iā rātou e hapa i mua i te terōno o te Atua ra. E teie mau parau ra, terā e faʻaʻitehia ra i roto i te taramo pae, nō te feiā atoʻa, terā, taiʻo noa atu i te tahi ʻīrava nō i roto i te taramo pae. Tē nā ʻō ra, ʻo te feiā atoʻa ra e tiʻaturi iā ʻoe ra, e ʻoaʻoa ia, ʻia faʻateitei i te reo, i te ʻoaʻoa, ʻeiaha ia mure, nō te mea ʻo ʻoe te tīaʻi ia rātou, e te feiā atoʻa e hinaʻaro iā ʻoe ra, ʻia ʻoaʻoa anaʻe ia iā ʻoe, nō te mea, nā ʻoe hoʻi e Iehova, e haʻamaitaʻi i te parau-tiʻa ra, e ʻua haʻaʻatihia ʻoia i te aroha mai te pāruru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Freddy, tō ʻoe faʻahaʻamanaʻoraʻa mai i teie nei mau haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa mai. E ʻaita atu hoʻi ia, tā tātou parau rahi nō teie poʻipoʻi, i roto hoʻi ia terā taramo, e ia te taramo, i roto hoʻi ia te Apotarupo, i te pene 14, ʻīrava hōʻē, i tā tātou hoʻi taiʻo noa mai ra mai teie hepetoma tāʻatoʻa, te parau ia nō te hiʻo atu, hiʻo atu ra vau, e inaha, tē tiʻa noa ra te ʻarenio i niʻa iho i te mouʻa ra o Tiona, mai te taʻata atoʻa hoʻi i niʻa iho iāna, 144 i te tauatini. Mai te iʻoa o tōna metua i te pāpaʻiraʻahia i niʻa iho i tō rātou ra mau rae. I roto ia i te taramo. E tā tātou ia e tuatāpapa mai i teie poʻipoʻi, ʻorometua, metua Hiro, tē nā ʻō ra tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie nei poʻipoʻi. E vevete na ʻoe, e Iehova, i tāʻu vaha. I roto tā tātou taramo, pene 51, ʻīrava hitu, e tae atu i te 15. ʻOrometua, mea rahi roa te mau parau atoʻa e faʻahiʻohia mai i roto i te roaraʻa o teie hepetoma, e tae mai i teie mahana hopeʻa, te hinaʻaro faʻahou ra te taramo e faʻaʻite faʻahou mai i te mau ʻohipa i te puna. Tē nā ʻō ra i roto i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa Tāpati, ʻua fafau mai ʻo Tāvita e rave i te hōʻē ʻohipa i muri mai te faʻaoraraʻahia tāna hara, e ʻua tāmāhia ʻoia. E aha ia te auraʻa i te reira? ʻOrometua? E, māuruuru maitaʻi, hou ra tātou haere i te taramo 51, ʻua hinaʻaro noa e aho mai tātou i te parau nō teie nei perofeta Itaia. Perofeta Itaia, roto i te pene ono, ʻīrava hōʻē, tae atu ʻīrava vaʻu, tē faʻahitihia ra te tahi ʻohipa, ʻohipa huru e tupu ra i ʻō nei. Tē ʻimi ra ʻo Itaia i te tahi mau rāveʻa, ʻia nehenehe ʻōna ʻia tāmā ai, nō te mea, ʻua ʻite ʻōna, mea tiʻa ʻore ʻōna i mua i te Atua, mai tā mātou e faʻahitihia ra inanahi nei, te parau nō tō tātou huru i mua i te Atua, mea feiā faufaʻa ʻore, mea feiā hara anaʻe tātou, terā e tōna auraʻa, mea feiā tātou e au tātou ʻia pohe. E tē ʻite ra tātou ia te perofeta Itaia, ʻite ra ē, e taʻata ʻōfati ture, e taʻata rave hara teie, tē tiʻa atu nei i mua i te aro o tōna Atua, e tē hinaʻaro ra ʻōna ʻia tupu te tahi ʻohipa, e ʻua tono mai te Atua i tāna merahi nō te tāpeʻaraʻa atu i te vaha o Itaia, e te reira taime, ʻua tupu te tahi ʻohipa roto i te oraraʻa o teie nei perofeta ʻoia hoʻi. Muri noa mai terā tāpeʻaraʻa mai teie nei merahi i tōna vaha, e aha te ʻohipa ʻo tē tupu roto i teie nei pene parau, pene ono. Tē nā ʻō ra e pāhono atu ra ʻo Itaia ē, te Fatu, teie au, ʻa tono ʻoe au. E aha te auraʻa terā hoʻi? ʻAita te Atua e faʻaue ana. ʻUa tupu ra te tahi ʻohipa, e aha te mea e tupu? ʻIte ra ʻo Itaia ē, ʻoia mau, taʻata hara hoʻi ʻōna. Terā rā, nō te mea ʻua fārerei ʻōna i te Metia, ʻua tāpeʻa mai te Metia iāna, ʻo tē faʻaora iāna, ʻua tupu te tahi tauiraʻa roto i te oraraʻa o Itaia, e nā roto i terā tauiraʻa, i hinaʻaro ai ʻo Itaia ē, e haere faʻaʻite, faʻaʻite i te aha? Faʻaʻite i te mau taʻata atoʻa. Mai te anotau, e au tātou i haere faʻaʻite, faʻaara i te mau taʻata, nā ʻō ra paʻi teie nei haʻapiʻiraʻa, nā tātou i teie nei poʻipoʻi ʻoia hoʻi, te haʻapiʻiraʻa ia, te mau taʻata, ʻo tē ʻōfati nei i te ture nā te Atua, ʻo tē e ʻore e auraro i te faʻaueraʻa nō ʻō mai te Atua. E ʻohipa faufaʻa roa teie nō tātou e mau tamariʻi tātou, mai te peu parau tātou e mau tamariʻi tātou nā te Atua. ʻIa nehenehe tātou ʻia ʻite tō tātou huru faufaʻa ʻore, tiʻa ʻore i mua i te Atua, e au ra terā fārereiraʻa ʻia tupu, ʻo tupu ia tātou i tō tātou Atua, e ʻia tupu ana terā fārereiraʻa, tē nā ʻō ra paʻi teie nei haʻapiʻiraʻa ē, mea fifi roa nō te hōʻē taʻata tē fāriʻi i te Metia, māmū noa ʻōna i tōna vaha. ʻEita, ʻeita te hōʻē taʻata tē fāriʻi i te parau nā te Atua, fāriʻi i te Atua i roto i tōna ʻāʻau, roto i tōna oraraʻa, ʻeita ʻōna e nehenehe e faʻaea noa i te parau, e au hoʻi ʻōna i parau mai tā Itaia, tē nā ʻō ra te Fatu ē, teie au, ʻa tono ʻoe au. E teie nei poʻipoʻi, tātou pāʻatoʻa, mai te peu ʻua fārerei tātou, ʻua fāriʻi tātou i te Metia roto i tō tātou nei oraraʻa, tātou atoʻa, tē piʻi mai nei te Atua ia tātou tātaʻitahi. Te vāhi i reira tātou i te raveraʻa te ʻohipa, tē noho nei tātou, e au tātou ʻia haere faʻaʻite. E ʻere i te faʻanahoraʻa e parau tātou ē, ā, e ʻohipa paʻi te e au hoʻi e rave, ʻaita. Terā fārereiraʻa tātou i tō tātou Faʻaora nō te mea, tē vai ra paʻi terā aroha tō te Atua i tō teie ao tātou nei. E terā faʻanahoraʻa ʻia fārerei tātou i te Metia, e tupu atoʻa mai terā faʻanahoraʻa roto ia tātou ē, te mau taʻata ʻati, ʻaita i ʻite atu ra ʻo vai ʻo Ietu, e au tātou haere faʻaʻite. E au tātou ʻia hōroʻa te tahi manaʻo maitaʻi, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia feruri, ʻia parau mai, ā, e faʻanahoraʻa maitaʻi ʻo tā ʻoe e rave nei. E faʻanahoraʻa maitaʻi ʻo tā ʻoe e ora roto i tō ʻoe oraraʻa, nā roto i tō ʻoe huru, nā roto i tā ʻoe mau peu, ʻua hinaʻaro atoʻa vau e riro mai iā ʻoe ra. E aha tā ʻoe faʻanahoraʻa, e aha te ʻohipa o tā ʻoe i rave, i tupu mai ʻoe mai terā te huru, terā tōna hōʻē noa faʻanahoraʻa, ʻia fārerei ia tātou i tō tātou Faʻaora Ietu Metia, roto i tō tātou oraraʻa, e ʻia fāriʻi tātou i tāna mau parau. E riro tātou i te, e tupu mau ā te tauiraʻa roto i tō tātou oraraʻa, e te tumu ia nō teie nei haʻapiʻiraʻa nā tātou, e ʻere teie nei mau haʻapiʻiraʻa tātou e tuatāpapa noa nei, te mau hepetoma mai muri mai te tahi, e mau haʻapiʻiraʻa e parau tātou ē, ā, mea nehenehe, haʻapiʻiraʻa nehenehe, ʻaita. Nehenehe rā teie nei mau haʻapiʻiraʻa, tē faʻaroʻo ra tātou, tē māramarama ra tātou, e hau atu ra te faʻaʻohiparaʻa tātou roto i tō tātou nei oraraʻa. E aha tōna auraʻa, ʻia faʻaʻohipa ana tātou, e tupu te tahi ʻohipa huru ʻē roto i tō tātou nei oraraʻa. E rave tātou i te tahi mau faʻanahoraʻa, ʻaita tātou i rave aʻe nei, nā vai te reira mau ʻohipa e faʻatupu. ʻO te Atua anaʻe, teie nei faʻatupu i te tauiraʻa roto i te huru o te hōʻē taʻata. E te mea ʻo tāna e ani mai ra ia tātou, ʻia nehenehe tātou, ʻia tāhōʻē atu e ʻoia, nō te faʻatupuraʻa i te tauiraʻa roto i te oraraʻa o te taʻata, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa, ʻo tē fāriʻi iāna, mā te ʻite, mā te parau ē, e ʻoia mau, feiā hara anaʻe tātou. E tē tīaʻi nei tātou i tō tātou Faʻaora, ʻia hoʻi mai ʻoia, ʻeita tātou e māuiui faʻahou, ʻeita tātou e pohe faʻahou, ʻeita tātou e ʻoto faʻahou, nō te mea, terā te Atua, terā Atua o tē hinaʻaro i te tauiraʻa, e hoʻi faʻahou mai ia ʻoia. Te tumu ia tātou e hinaʻaro ʻia faʻaara, ʻia haʻapiʻi. E ʻere te haʻapiʻiraʻa, ʻaita e haʻapiʻiraʻa tāʻu, ʻaita e haʻapiʻiraʻa tā te ʻorometua Fereti, ʻore tā Māmī Ana, te haʻapiʻiraʻa nō ʻō mai te Atua ra, e tā te Atua e hinaʻaro ʻia māramarama mai e tātou, e aha te ʻohipa o tātou e au ʻia haʻapiʻi faʻahou. Nō te mea e rave rahi mau taʻata, ʻaita rātou e tāuʻa ra i te parau nō te Atua, ʻaita rātou tāuʻa ra i te parau o te faʻaroʻo, te parau o te Pīpīria, e vāhi peʻapeʻa te reira nō te aha. Nō te mea ʻaita rātou e tāuʻa, e aha te mea e tīaʻi mai rātou, e pohe tē tīaʻi mai rātou, te vāhi peʻapeʻa roa te reira, nō te mea e ʻere te hinaʻaro o te Atua ʻia nehenehe e pohe, ʻia ora pāʻatoʻa ra. Terā paʻi te tahi mau manaʻo mātāmua roa nō tātou i teie nei poʻipoʻi. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, teie mau faʻahaʻamanaʻoraʻa. E ʻorometua Fereti, haere tāua nei teie ʻīrava, 51, haʻapotopoto nō tātou te manaʻo. Mea faʻahiahia hoʻi te haʻapiʻiraʻa, nō te mea nā te hora noa e tū ai tātou. I roto i te pene, te Taramo i te pene 51, ʻīrava 7, e tae atu ʻīrava 15. E taiʻo atu vau ʻorometua. E tāmā mai ʻoe iāʻu i te ʻītopa, e ʻia mā roa vau, e hōroi ʻoe iāʻu, e uʻouʻo roa aʻera vau i te hiona. E faʻaʻite mai ʻoe iāʻu i te ʻoaʻoa e te reʻareʻa, ʻia ʻoaʻoa te mau ivi i ʻōfatifatihia e ʻoe ra. E huna ʻē atu ʻoe i tō mata i tāʻu nei mau hara. E parai hua i tōʻu nei mau ʻino. E parai hua i tōʻu nei mau ʻino. E faʻaau na ʻoe i te ʻāʻau mā i roto iāʻu nei, e tāʻu Atua. E faʻahoʻi na hoʻi ʻoe i tāʻu ʻāʻau manaʻo tiʻa i roto iāʻu nei. ʻEiaha ʻoe e faʻaruʻe iāʻu i mua i te aro nei. ʻEiaha hoʻi e rave ʻē atu i tō Vārua Maitaʻi iāʻu nei. E faʻahoʻi mai ʻoe i te ʻoaʻoa e te ora nō ʻoe ra, ʻia tauturuhia mai au e te ʻāʻau tiʻamā ra. Ei reira vau e haʻapiʻi ai i te feiā rave hara i tā ʻoe parau. E faʻafāriu mai e rave i te parau ʻino ra iā ʻoe. 14, ʻia ora vau iā ʻoe i te hara toto ra, e te Atua e, te Atua o te ora nei au. E nā tāʻu vaha e hīmene hua i tō ʻoe ra aroha. Tā tātou ïa i rave teie poʻipoʻi, tā tātou haʻapiʻiraʻa teie poʻipoʻi, tē nā ʻō ra ē, e vevete na ʻoe, e Iehova, i tāʻu vaha, e nā tāʻu vaha e ʻārue iā ʻoe. ʻOrometua, nehenehe ʻoe e tātara riʻi mai te tahi mau, teie mau parau tāʻu e taiʻo atu nei, ʻorometua Fereti. ʻĀ, ʻoia. Potopoto noa tō tātou mau manaʻo. E parau teie nō Tāvita i muri aʻe i tōna haʻapeʻeraʻa iā Patetepa, e? E hara ʻino roa, e tā Natana ïa i faʻaʻite mai terā taʻata, terā paʻi taʻata. I roto paʻi te, i haere rātou i roto paʻi i Samuera, te faʻatiʻaraʻa paʻi o mea, o Natana i te ʻaʻamu nō te hōʻē taʻata, taʻata maitaʻi ïa, e māmoe tāna mea rahi, e tē vai ra te hōʻē taʻata iti ïa, hōʻē noa ra, e tē haere ra mai te tahi hoa i ō terā taʻata tiʻaraʻa teitei, e aha te ʻohipa tāna i rave, nō te faʻaʻamu iāna, roa atu ra taparahi ia te ani, mea, te māmoe a te taʻata iti ïa. E faʻaroʻo ra ʻo Tāvita, nā ʻō ra ʻo Tāvita, e au ia taʻata ʻia haʻapohehia. ʻAita paʻi ʻōna i tano i roto i tāna faʻaotiraʻa, parau mai nei ʻo Natana ē, taua taʻata ʻino ra, ʻo ʻoe ïa, nā roto i te ʻohipa tā ʻoe i rave, e te taʻotoraʻa i te vahine a Patetepa, e te haʻapohe-roa-raʻa i tāna tāne iā Uria. Teie nei, mea nā reira ē ʻo Tāvita i hōroʻaraʻa i te taramo, te aniraʻa i te Atua ʻia faʻaʻore mai i tāna hapa, e? E tē parau ra ʻo Natana, ʻua faʻaʻore mai te Atua i tāna hapa, e? E teie nei, maoti rā, terā taʻata, teie e haʻapiʻi ai tā tātou, te tumu parau, tē nā ʻō ra, e haʻapiʻi au, e vevete au i tō ʻoe ra mau haereʻa i te feiā atoʻa o tei ʻōfati, e? Faʻaʻite, teie nei, e faʻaʻite ai tō ʻoe parau i terā mau taʻata atoʻa tei ʻōfati i tā ʻoe ture, e? Nō te aha ïa, e? Nō te aha paʻi, e aha paʻi ïa, e aha paʻi te mea, nō te aha, e aha paʻi te reira tā tātou e tuatāpapa ra, e aha te mea e tūraʻi ai ia tātou ʻia faʻaʻite i te parau nō te Atua? E aha te mea e faʻaʻite? ʻIa maʻinahia te hōʻē taʻata i ora tōna maʻi, e nā te hōʻē taʻata i haere mai e rapaʻau i tōna maʻi, terā taʻata e ora mai, i ʻoiʻoi roa nā te faʻaʻiteraʻa i tōna mau hoa e topa atoʻa ra i roto i te maʻi, i haere fārerei i te mea, nō te mea nāna, ʻo vau i faʻaʻite, e ʻua ʻite au i te maitaʻi nō te reira rāʻau i ravehia mai niʻa iāna. Te auraʻa rā, mea taʻa maitaʻi ïa ē, nā te maitaʻi o te Atua, ʻia au i te ʻohipa tā te Atua i rave mai i roto ia tātou, e tā tātou i ʻite māramarama maitaʻi, pāpū maitaʻi, taua maitaʻi nō te Atua ra, e tūraʻi ia tātou ʻia haere atoʻa e faʻaʻite i te ʻohipa, i te maitaʻi o te Atua, i hinaʻaro, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia haere mai i taua Atua ra, e faʻaorahia ai tō rātou mau fifi, tā rātou mau hara. Te reira te vāhi tāʻu hinaʻaro e tāpeʻa mai te mea, ʻia parau na Ietu ē, nā hea parau na, e aroha atu i tō mau ʻenemi, ʻeiaha i tō ʻoe noa ra mau taʻata tupu, i tō ʻoe mau ʻenemi atoʻa. I roto i te pene 5 o te Mataio, ʻīrava 48, tē nā ʻō ra, ʻia maitaʻi roa ʻoutou, mai tō ʻoutou Metua e maitaʻi roa ra. Nō te mea, e aha, ʻaita ʻoutou e tauturu atu ra i te feiā hoa nō ʻoutou, tauturu atu ra i te feiā ʻenemi. E i roto i te Ruta pene 6, ʻīrava 36, tē nā ʻō ra, terā parau e maitaʻi ʻoutou, tē nā ʻō ra ïa e aroha, ʻia taiʻo na e paʻi tātou i te pene 6 o te Ruta, tē nā ʻō ra, e aroha atoʻa hoʻi ʻoutou, mai tō ʻoutou Metua, e aroha mai ra. Te auraʻa rā, ʻaita e nehenehe, tē ʻite ra tātou i te aroha o te Atua, e ʻua ʻite e faʻaea tāpeʻa noa paʻi tātou i te reira, ʻaita e ʻōpere, nō te mea, e parau na hea, e aha te ʻenemi o te aroha? E parau mai hoʻi te taʻata, te riri, ʻāʻau riri. ʻEita, te ʻenemi o te aroha, terā ïa ʻāʻau miʻimiʻi, e ʻaita e hinaʻaro e hōroʻa. Nō te mea, te aroha, terā ïa, Ioane pene 3, ʻīrava 16, i aroha mai, e ʻua tae roa paʻi te Atua i te hōroʻa mai. Te aroha, terā ïa, mea nā roto, e faʻaʻite ïa te parau o te aroha, mea nā roto i te ʻohipa tāna e rave mai ra, ʻoia hoʻi, te hōroʻaraʻa mai iāna iho, te hōroʻaraʻa mai te mau maitaʻi atoʻa e vai ra i roto iāna. Te reira tā tātou e faʻaitoito maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa. Tē ʻite ra tātou i te aroha o te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. E aha te ʻohipa tāna i rave mai, e aha tātou i mūtaʻa iho ra, ʻo ʻĪteraʻera i mūtaʻa iho ra e tītī, ʻaita tō rātou e hōroʻaraʻa, ʻaita tō rātou e tiʻamāraʻa. E tē parau atu ra te Atua, ʻo vau te Atua, tei faʻaora mai iā ʻoe, mai te ʻutuāfare mai roa i ʻAifiti. ʻUtuāfare ʻoe i tāvini ai ra, e teie nei, nā ʻoe iā ʻoe. ʻEiaha ʻoe haere faʻahou i te tahi atua ʻē, ʻeiaha ʻoe hāmani atua pūrua. Te manaʻo nō tā tātou e tāpeʻa mai ra, ʻia au i te upoʻo parau, e haʻapiʻi vau i tō ʻoe ra mau haereʻa, i terā feiā e ʻōfati ra i tā ʻoe ra mau faʻanahoraʻa, nō tō ʻoe ra mau haereʻa. Te auraʻa rā, nā te here o te Atua, te reira te vāhi e au i pāpū mai te aroha o te Atua, e mou. ʻEita paʻi te parau nō te ʻenemi e mana faʻahou mai roto iā ʻoe, e riri faʻahou atu ai ʻoe. ʻAita ïa, e marau te reira parau nō te ʻenemi, ʻeita ʻoe i te faʻahou, nā te aroha o te Atua, e tūraʻi te reira aroha, ʻia haere faʻaʻite atu ai iāna, nō te mea tē māramarama atu i roto iho ʻōna i te faʻanahoraʻa a te ʻenemi, e nā hea parau. Terā paʻi tā tātou e parau ra e victime, te auraʻa rā, nā hea parau na. ʻUa riro paʻi ʻōna mai te hōʻē tītī nā te ʻenemi. ʻEita tātou e vaiiho faʻahou iāna, e te reira, nā te aroha ïa o te Atua, terā aroha e piʻi mai ra i roto ia tātou. Nō reira, faʻaitoito ana e tātou, haere tātou iā Ietu ra, te reira ïa taua aroha ra, nō te mea nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou i muri mai. ʻOrometua, ʻorometua Hiro. ʻUa ʻite ʻo Tāvita e taʻata hara ʻōna. ʻEiaha noa nō te faʻaʻohiparaʻa, nō te mea e nātura taʻata teie. E nō te mea ʻua fānau nātura harahia mai. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava i roto i te Taramo 51, ʻīrava 5, Taramo pene 51, ʻīrava 5, tē nā ʻō ra, inaha, ʻua fānau mai au mai te hara. I tōhia vau e tāʻu metua vahine mai te ʻino, e aha te manaʻo, ʻorometua. E ʻoia mau, teie nei Taramo tā ʻoe e taiʻo iho nei, Taramo ʻo tei pāpū ia tātou te parau nō tō tātou ra, tō roto i teie nei ao tātou, mau feiā hara ana tātou, fānauhia mai tātou, ʻua hara aʻe nā hoʻi tātou. Teie nei, nō te mea terā faʻanahoraʻa, mai ʻĀtamu ra hoʻi rāua ʻEva te haʻamataraʻa mai. ʻUa ʻite te Atua te parau nō tō tātou huru, mau feiā hara ana tātou. Nō te reira ʻōna faʻanaho i te faʻanahoraʻa pāpū nō tātou, ʻoia hoʻi te taʻahiraʻa mātāmua, te ʻiteraʻa ia tātou, te fāriʻiraʻa ia tātou, e ʻoia mau, mau feiā hara ana tātou. Tā te ʻenemi ra e hinaʻaro, ʻia nehenehe tātou ʻia aha, ʻia tuʻu noa i roto i tā feruriraʻa ē, mau feiā hara ana tātou, ʻaita e ʻohipa maitaʻi tā tātou e nehenehe e rave. Parau mau roa terā, terā rā, nehenehe te reira ʻohipa e taui, maoti rā, ʻia fāriʻi tātou i te Metia i roto i tō tātou nei, i reira ʻōna e taui ē. Mai te peu, ʻaita rā teie faʻanahoraʻa e tupu, ʻite hoʻi ia tātou ē, terā hoʻi ē, mau feiā hara ana tātou, e ʻia hiʻo mai tātou i te ʻāʻamu nō Tāvita, parau mau, ʻohipa tiʻa ʻore roa tāna i rave mai, ʻoia hoʻi ʻua haere ʻōna e haru mai te vahine, e ʻere ʻōna te fatu nō te vahine, e ʻohipa ʻua taparahi roa ʻōna i teie nei tāne nō te vahine, ʻua rave ʻōna i tōna tōna hinaʻaro pae tino, tae atu i te hopeʻa ra. Noa atu ā, noa atu rā te reira ʻohipa tiʻa ʻore i ravehia ana, ʻua fāriʻi noa mai hoʻi, nō te aha? Tē nā ʻō ra ē, nō te mea e ʻāʻau tātarahapa tō Tāvita. E ʻoia mau, ʻua fāriʻi hoʻi Tāvita ē, ʻua harahia ʻōna e te Atua, ʻua harahia ʻōna e te vahine tā Uria, e ʻua hinaʻaro ʻōna ʻia tātaʻi. Nō te tātaʻiraʻa hōʻē noa faʻanahoraʻa, fāriʻiraʻa ia te Metia i roto i tō tātou nei ra. Mai te peu parau tātou ē, te parau nā te Atua e parau moʻa teie, e ʻere ānei. Parau maitaʻi, parau tiʻa, parau moʻa. ʻO vai te nehenehe haere e paraparau i tōna ra parau? Maoti rā, te mau feiā moʻa ana. Teie nei e ui ia tātou, ʻo vai te mau feiā moʻa i ʻō nei? Mau feiā hara ana tātou. Teie nei rā, nō te mea hoʻi, ʻua fāriʻi tātou i te Metia i roto i tō tātou nei oraraʻa. Te fāriʻiraʻa i te Metia, e ʻere te fāriʻi noa ra i te parau nā te Atua, i ʻōmono mai i roto i tō feruriraʻa i roto i te ʻāʻau. Te fāriʻiraʻa i te parau nā te Atua, te fāriʻiraʻa ia tātou ē, te mau mea atoʻa, nehenehe tā te Atua e taui i roto i tō tātou nei oraraʻa. Terā tōna auraʻa, te mau ʻohipa pāpā ʻino e ʻōpuahia ra tātou, ʻia ō mai te Metia, ʻeita tātou e ʻōpua ʻino faʻahou nō te hōʻē taʻata. ʻEita tātou e manaʻo ʻino faʻahou nō te hōʻē taʻata. Terā te ʻohipa e taui i roto i tō tātou nei oraraʻa. Nā vai haere faʻaʻite? ʻUa māʻiti te Atua i te pupu taʻata taʻa ʻē maitaʻi. Nā hea ia tātou e ʻite ʻo vai terā pupu taʻata, terā hoʻi e taiʻo mai tātou inanahi nei, Apotarupo i te pene 14, ʻīrava 12, nā ʻō ra, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, ʻo tei mau i te parau nā te Atua, ʻo tei faʻaroʻo ia Ietu. Terā e tōna auraʻa. Mai te peu ʻua fāriʻi tātou i te Metia, e tē mau nei tātou i te parau nā te Atua i roto i tō tātou ʻāʻau, nehenehe ia tātou parau ē, tei roto ia tātou i terā pupu taʻata, ʻo tā te Atua i māʻiti i te anotau hopeʻa, nō te faʻaararaʻa, nō te pororaʻa, E aha te manaʻo parau, e aha te parau parau, terā ia, mataʻu atu i te Atua, haʻamori atu iāna. ʻAita te Atua e parau mea haʻamori atu i te taʻata, ʻaore haʻamori atu i te mau faʻanahoraʻa tā te taʻata i ʻōpua nō te taʻata. E nehenehe tātou e rave i te reira, e te vāhi peʻapeʻa, e rave rahi ʻo tei ʻore e hinaʻaro e tiʻaturi i te Atua, ʻo hinaʻaro ra, ʻua tiʻaturi noa ra rātou i tā te taʻata faʻanahoraʻa, tā te taʻata, terā faʻanahoraʻa ē, tā te ʻenemi e faʻanaho ia nehenehe tātou ʻia au, ʻia piri atu tātou. Teie mahana, e aha te mea i ʻitehia ra? ʻAita te taʻata e anaanatae faʻaroʻo i te parau nā te Atua. ʻAita te taʻata e hinaʻaro faʻaroʻo i te parau nō Ietu. Te reira mau te ʻōpuaraʻa tā Tātane e hinaʻaro, ʻeiaha te taʻata ʻia haere faʻahou i te Atua ra, ʻia haere ra ʻia tiʻaturi i tāna ra parau. ʻUa ʻite pauroa tātou te ʻohipa o tāna i rave, ʻaita e ʻohipa maitaʻi mai, e ʻino noa, e pohe noa, e hara noa. E ʻite ia tātou e nehenehe e faʻaea noa i reira. Mai te peu tē māramarama ra tātou i te ʻōpuaraʻa tā te Atua, ʻoia hoʻi, ʻia ora pāʻatoʻa, ʻeiaha rā te hōʻē noa ʻia pohe. Terā te ʻōpuaraʻa rahi tā te Atua. E nō te reira faʻanahoraʻa, e au ia te taʻata ʻia māramarama maitaʻi ē, e aha tā tātou tuhaʻa? Te haereraʻa e faʻaʻite. ʻA faʻaʻite atu, terā te ʻohipa e tupu. ʻUa hinaʻaro mai te taʻata e fāriʻi mai, ʻaita e ʻore e hinaʻaro mai, e tiʻamāraʻa atu te taʻata. E ʻite rā te taʻata nei e parau ē, ʻeiā, ʻaita paʻi e faʻaarahia mai, tē faʻaarahia atu nei tātou. E ʻere nā ʻu, e ʻere nā te ʻorometua Feredi, nā te parau nā te Atua rā e faʻaara mai ra ia tātou. Terā tō tātou hopeʻaraʻa mai te peu e ʻite tātou e haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua. Terā, ʻia tauturu mai, haʻamaitaʻi mai te Fatu ia tātou, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Hiro. E ʻorometua Feredi, e taiʻo atu ā hōʻē ʻīrava nā tātou i roto hua te Taramo 51. ʻĪrava 7, tē nā ʻō ra, e tāmā mai ʻoe iāʻu i te ʻītopa. E ʻia mā roa vau, e horoi ʻoe iāʻu, e ʻuoʻuo roa aʻera vau i te hiona. Te ui, ʻorometua, e ui pātono vau iā ʻoe. E aha te auraʻa teie e parau ē, ʻītopa? ʻOia, māuruuru maitaʻi. Teie ʻīrava 7, e tāmā mai ʻoe iāʻu i te ʻītopa. E auraʻa paʻi teie, mai te tahi rāʻau ra paha te huru, e tōna tōna, nā, e parau nā, e te E rauʻere. E rauʻere, te mea rā tā tātou e tāpeʻa mai nā roto i teie parau, e tāmā mai ʻoe iāʻu, ʻo Tāvita, tei roto i ʻōna i terā hepohepo rahi, i roto i tōna feruriraʻa, i roto i tōna ʻāʻau, i roto i tōna ʻātiraʻa e te Atua, e tōna ʻātiraʻa atoʻa e te taʻata, te auraʻa, tei riro rā paʻi ʻōna i te reira taime, iāʻu te reira ʻohipa tei tupu, tāna i rave, mai te tahi tītī ra te huru, ʻua viriʻo rō paʻi ʻōna i te tahi fifi ʻāuri, e ʻua riro ʻōna i roto i te rima. Tāna hinaʻaro ra, ʻia tāmā mai te Atua iāna i terā hara haʻiriiri e te faufau tāna i rave, e nehenehe ai tōna feruriraʻa e māvaʻa hau, e ʻāfaro ai tōna tiʻaturiraʻa i roto pū iāna e tōna Atua, e tōna Atua ʻia huru, ʻia nehenehe ʻōna i haere tiʻamā i roto i te mau taʻata, ʻaita hōʻē ʻae mea e, nā hea parau nā ra. E ʻa fifi mai paʻi tōna feruriraʻa, te mea rā tā tātou e tāpeʻa mai, terā ïa parau ē, e tāmā mai ʻoe. E tāmā mai paʻi ʻoe, e te Atua, iāʻu, e reira vau e mā ai, ʻia hiʻo roa vau ē, teie tāmāraʻa nō ʻuna mai iā ʻoe ra, nō reira ïa vau e tiʻamā i teie nei, ʻaita atu ai. E aha te mea e tāmā e tātou? E aha te mea ʻia fifi noa atu tātou, e riro te reira i te faʻatiʻamā ia tātou? Mau terā ïa, terā ïa pāpū mai te reira, te Atua i roto i tōna here iāʻu, ʻaita ʻōna e taui ra nō te ʻino tāʻu i rave, i te taime e au e faʻaʻī ai ē, ʻua harahia vau, ʻua hapehia vau, mea ʻoaʻoa roa ïa nā te Atua, e ʻaita hōʻē ʻae fifi tā te taʻata e nehenehe e fifi, ʻia, e te fifi ra nō ʻō mai te ʻenemi ra, ʻaita hōʻē ʻae fifi tā te ʻenemi e nehenehe e haʻafifi i te taʻata, e tae atu ai te taʻata i roto i terā manaʻo ē, ʻaita tāʻu e rāveʻa faʻahou. ʻOia noa rā rāveʻa. ʻIa hiʻo anaʻe paʻi tātou i te tamariʻi ʻĪteraʻera, i mua i terā miti ʻō. Hiʻo anaʻe i mua, ʻaita e purōmu, hiʻo anaʻe i muri, e ʻenemi, ʻaita e hororaʻa. Nā hea e hororaʻa, hiʻo anaʻe tātou i te parau nō terā vahine, vahine faʻaturi i roto i te Ioane pene 8. E parau rahi atu paʻi e tuʻu ē, terā tā Mōtē i parau mai ē, e fua e pehi, e ʻoe, e aha ïa tā ʻoe? E teie nei, ʻua nūmera maitaʻi rātou, mai te peu e pāhono Ietu ē, ʻa pehi terā vahine, e ʻati Ietu. Mai te peu e pāhono Ietu, ʻeiaha ʻoe e pehi, e ʻati atoʻa Ietu. E nā hea, e aha ïa te hororaʻa? Te auraʻa ra, ʻaita e hororaʻa. Teie nei, tātou, ʻia tae tātou i te reira taime, e aha tō tātou hororaʻa? Mau terā te hororaʻa, e horo i te Atua ra. Nō te aha rā ʻoe e horo atu i te Atua ra? Nō te mea tē pāpū mai te reira iā ʻoe, noa atu e haʻafifi te reira vahine, e ʻoe, eʻita te Atua e taui i tōna huru i niʻa iho iā ʻoe, e aroha noa mai hoʻi ʻōna, e here noa mai hoʻi ʻōna, nō te mea te reira tōna huru mau. ʻAita hōʻē aʻe fifi nō ʻō mai iā Tātani ra, e nehenehe e haʻafifi iā ʻoe i roto i te reira pāpūraʻa e te Atua, ʻaita ʻōna e taui ra. E mai te peu ra e moʻehia te reira paʻi tuhaʻa nō niʻa i te Atua, ʻia ʻite ʻoe e parau ra, te ora mure ʻore, tō te taʻata i ʻite atu iā ʻoe, ʻo vai te Atua. Te reira taʻata ra, e ʻite noa ʻōna nā roto i te ʻohipa tā te Atua i rave i roto i tōna oraraʻa, e parau ai ʻōna, mai terā te Atua tāʻu e māramarama. E tā tātou e mārama, e aha tā tātou i rave i roto i tō tātou oraraʻa, e parau ai tātou ē, ʻoia rā, e Atua, te auraʻa ra, ʻaita e fifi, ʻaita e hana e tua, ʻaita e hana e tua, e nehenehe e haʻafifi, tā Pauro e parau ra, e ʻore roa te hā, e ʻore te pohe, e ʻore te hana e tua, e ʻore e haʻafifi tātou i te aroha o te Atua. Te reira tā tātou e tāpeʻa mai. ʻIa hoʻi atu tātou i te Atua ra, nāna e tāmā mai tātou, e māmā mai. ʻAita anaʻe te reira, e fifi iā tātou, mea fifi roa ïa, e tā te ʻenemi e hinaʻaro ra, e tūmā paʻi terā pāpūraʻa i roto i tō tātou feruriraʻa, ʻua oti ʻoe, ʻaita te Atua e hinaʻaro faʻahou mai iā ʻoe, ʻaita. E ʻaita ʻōna e taui, ʻaita ʻōna e ʻoaʻoa ra i te pohe o te taʻata hara. Nō te mea nāna i hāmani mai te taʻata, e tōna hāmaniraʻa mai te taʻata, ʻeiaha e hāmani mai te taʻata, ʻia pohe atu te taʻata, e ʻere nā te Atua te reira ʻōpuaraʻa, tā te Atua ʻōpuaraʻa, ʻia ora noa ʻōna. Nō reira, e tae ʻōna tātou i te Mātaio pene 25, ʻīrava 41, nō terā paʻi feiā, e ʻore e faʻaorahia tāna i te tuhaʻa mai, tē nā ʻō ra haere ʻoutou i te auahi, ʻo tei faʻataʻahia nō vai, tei faʻataʻahia nō te tiaporo e tāna ra mau merahi, e ʻere nō te taʻata, ʻaita te Atua hinaʻaro ai te taʻata ʻia pohe, hinaʻaro te Atua i te taʻata ʻia, e mai te peu ā hitu atu ra tauatini matahiti i tō tātou tīaʻi ra, te auraʻa ra te faʻaoromaʻi o te Atua, faʻaoromaʻi nō tōna hinaʻaro, ʻia ora hoʻi te taʻata nei. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, ʻorometua Hiro. Nā ʻoe e pūʻohu mai tā tātou haʻapiʻiraʻa, haʻamataraʻa mai e tae mai i teie Faraire. E muri mai faʻaoti mai ʻoe tō tātou pureraʻa hopeʻa, māuruuru maitaʻi, ʻorometua. E, ʻoia, ʻaita, māuruuru maitaʻi, ʻorometua Freddy, māuruuru maitaʻi tuahine Ana, nō teie mau parau faufaʻa ra mau, mau ā, ʻo tā ʻoe i hōroʻa mai, ʻia nehenehe te taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai, ʻia nehenehe ʻia hōroʻa mai te tahi manaʻo tauturu, i roto i tō tātou nei oraraʻa, i roto i te mau faʻaotiraʻa, i roto i te mau māʻitiraʻa, te mea faufaʻa roa, ʻeiaha tātou e haʻamoʻe, tō te Atua hinaʻaro, tō te Atua, tā te Atua ʻōpuaraʻa, ʻia nehenehe te taʻatoʻaraʻa ʻia faʻaorahia, e tē hōroʻa faʻahou nei ʻōna i teie nei mau haʻapiʻiraʻa, i teie nei ʻohipa tamariʻi, nō tātou pāʻatoʻa terā haʻapiʻiraʻa, e au tātou ʻeiaha, ʻia faʻafātata atu e pīhaʻi iāna, tōna terono hanahana. Mai te peu, ʻaita tō tātou pūai, e ani tātou i te Atua i hōroʻa mai te pūai, ʻia nehenehe tātou ʻia feruri, ʻia manaʻonaʻo, e ʻeiaha atu ra ʻia haʻamaoro roa, ʻia rave i te faʻaotiraʻa i teie nei mahana, mai te peu i teie nei mahana, ʻa rave i terā faʻaotiraʻa, fāriʻi i te Mesia i roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻa rave i te mea maitaʻi, ʻa peʻe i tāna mau faʻaueraʻa i roto, ʻo tē vaiiho mai i roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa, e maitaʻi ia tātou, e ora ia tātou, e a muri noa atu, e ʻere nō teie mahana, nō tō tātou oraraʻa, e a muri noa atu, mure ʻore, tā te Atua e fafau mai ra nō tātou, mai te peu, ʻua hinaʻaro tātou. Nō reira, parahi tātou i roto i te pure, e pure tātou i te Atua. ʻOia mau tō mātou Atua, tō mātou Fatu, māuruuru maitaʻi nō te mea, ʻaita e poroporo noa ia mātou i teie nei mahana, teie nei hepetoma taʻatoʻa, i te mau mahana atoʻa, tē hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo mai ia mātou, e ʻere te mea ʻōhie i roto i teie nei oraraʻa nō te mea, tē ʻohipa ra ʻoe, tē ʻohipa atoʻa ra te ʻenemi, tauturu mai ra ʻoe ia mātou, ʻia hōroʻa mātou i tō mātou mau taime ia ʻoe, e ʻia nehenehe mātou ʻia fāriʻi i teie nei mau parau. E ʻia nehenehe ʻoe ʻia, te vāhi te reira, te mau taeaʻe, te mau hoa, ʻia nehenehe ʻoe ʻia tāpeʻa atu ʻoe, teie nei vāhi mai tā ʻoe i tāpeʻa ia Itaia, ʻia nehenehe te tahi ʻohipa ʻia taui i roto i tō mātou nei mau oraraʻa tātaʻitahi. Haʻamaitaʻi mai ia mātou te mau taʻata atoʻa, ʻo tē faʻaroʻo mai i teie nei faʻanahoraʻa, e ʻia vai mai ā tā ʻoe haʻamaitaʻiraʻa i niʻa ia mātou. Tā mātou teie nei pure, ʻia ani atu ia mātou i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene.